Tarîk bo. Çî ku Homê Teala çi mena kerd, çi nehî kerd, ji heme çîyon xwu mehfeze. Neh amrû zî dana. Îbn Hecer goftey hîrê kesî gunehan omare. Hindî pênc guneh merdem gerek xwu ra mehfeze. Ay ra guney kebaîr şima fêr bo. Wextê ku şima arzû bikiro, heme çîyon xwu bondar keno. Wextê ku arzî çin û eleqetir bimon, nişinû bondar bikiro. Wextê ku însan arzî bimon, sual keno, perseno, waneno, xwu bondar keno. Bazî wazeno ki şima qerarê xwu bidin, qerarê ki wextê ku şima qerarê xwu da, pey der pey bondar beno. Çimkî şima biresnin seadet û selametî emel û îbadetan, zewqlî vîş beno di qelbî şima de. Daha vîş wazeno Homê xwu xwu ra memnun bikir. Wextê ku merdim Homayê xwu memnun bikir, Homayê Teala jî merdiman memnun bikir. Lillahî Teala el-Fatiha. Homê Teala bipas. Nehyê xwu bikirin ji werzişî heram. Hifzê xwu bikirin ji heram. Hifzê xwu bikirin ji xetan, heram. Ona bikirin ku şima biresno xeyrat û hidayet. Di ini aşm de, ini aşm serê hîrê aşman o. Ini aşman de zaf vîş roce bigîr. Roce sunet. Ino dekeno herindî roceyê şima yê ferz. Roceyê sunet dekeno herindî ferzon. Nimajê sunet dekeno herindî nimajê ferz. Sedeqe dekeno herindî zekat. Ino Homê Teala emir keno ji melaîketan, ma bon emelî îbadê min tam û ferzanî yê tam, tam nîyo, ino sunetan herindî ferzan de bihesib. Ay hesib nebin, son emelî însanan. Ay ra nimajî şew bikirin. Û pîrvilay bey, Sabah bu zaman namazı bu sünnetan teheccüdan. Non bidir yo bînan, selam bidir yo bînan. Tewbe bidir. Dewam nêkir di ser îsyanîyon. Çiqa zemanî ku bê, tu dawetî tewbe bikir û tu vacî ku bad, bad ona vacî û ini zerar şima ra. Yanî çiqas ku yo bêro şima dawetî tewban bikir û şima jî va bad, bad, ini zerar anî şima ra. Ona mekir. Ini aşmî xeyran, serê xeyran a kerd û, di ini aşman de tewbe bikir û soz bidir û Homê Teala, Homê Teala jî şima efû bikir û şima bixelis. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem va, inne fil cenneti nehre. Yuqalu lehu Receb. Yo nehr est ku di cennet de nameyî Receb o. Aw ki wî zaf spî û ji şit spîtir, ji engimîn şîrintir o. Kom ku hîrin roj ji aşmî Receb roje bigîr, Homê Teala werzişî ay aw yi ra nesîb keno. Ino hedîsî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ay ra mexrûr mebû bi nefsî xwu. Bi nefsî xwu mexrûr mebû. Bi gencî xwu mexrûr mebû, bi serwetî xwu mexrûr mebû, bi hurmetî xwu memnûn mebû, mexrûr mebû. Çimkî peynî emir yeno. Însan nêzano ki çi hend di dinya de maneno. Ay ra tewbê xwu gerek nîteqirne. Zeman ço ra baqî nîmaneno. Dinya fanî yo. Kislanî nimaj mekir. Daîma di wextanî yi de pîya cemaetan bikir. Ji Homê Teala biterse. Allah! Emma semî'te fîl xeberi an seyyidil beşer. Ji Seyyidî Beşer Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem tu nêşnawit ku vano, "Ma beynel muslimi wel kafir illa terkus selat." Di mîyanê muslim û kafir de seb nimaj. Ini tu nêşnawit. Tarikus selat, wextê ku kêney şima waşt, pa mezewicnê. Medi bide. Yo ku tarikus sela kêney şima waşt medi bide. Çi wextê ku wayîrê nimaj bi, hina bidi merdimê salih. تارك الصلاة إذا خطب بناتكم فلا تزوجوه. Tarikus sela wextê kênay şima weşt, medi bide, va. Tarikus sela wextê ku bimiro, qebir yeno pêy. Cavî yê yewbînan ra vêrêno. Mar yeno, eqreb yeno, vengî sey rad, yanî hor gureno. Sey hor gureno. Dano piro, ona şekil eziyet dano înan. Komca û umera, komca û wuzera, kumandar, zengîn, ey ku îsyanî Homê Teala kerd. Pêr merd şê, şima jî mirin. Ay ra bira hazirlixî şima bibû qabî merg. Ha. Allah! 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 Badê wefat ez amo mîyanî şima, daîma ez amo şî, wesiyetê pî mi jî esto, ay ra ez yeno şino. Lakîn şima vateyê mi nîgêno, wextê ku şima ra yo tesîr nêvirazo, şima jî xwu nêawnawineno, ez nîno mîyanî şima. Ez jî şima terekneno. Şima jî bibû tabihê ay wextê şeytan, pê hewayê nefsî xwu şin. Ma semedê îslahê nefsî şima yeno, şima ra vano lebeyno, şima goşdarî ma nîkî, tesîr nîkî. Wextê ku ona bi, ma zewq nîgênî. Homê xwu xwu ra memnûn bikiro, pêxemberê xwu xwu ra memnûn bikiro. Ma jî şima ra memnûn bibû, bira şar jî memnûn bibû şima ra. Ona bibû ku ma zewq bigêrû bê mîyanê şima. Ona nêbû ma nefret keno, nîşinû bê. السلام عليكم ورحمة الله. Zemanê qîyamet nezdî yo. Zemanê ku şima zatî xwu ji îtaetê Homê Teala bigêro amo. Wadî heq nezdî yo. Çi ino usul şima keno, zay keno vatê Homê Teala da. Ino şekla dîn û îtaê Homê Teala nêkeno. Çimî şima kor ê heq ra. Şima îbret nîgênî, şima bibê bêheq. Seyr û cum'e yeno şino, şima qar nêdano rayê Homê Teala. Tewbe nîkî. فكم من عبر سمعتموها كل جمعة ولا رجوع إلى الله ولا متاب. Zaf îbret esto ku şima eştaweno di rojê cuman da, şima fitra nêdano rayîrê Homê Teala, tewbe nîkî. Şima nîvînî ku elametê qiyamet zahir bîyo, amo. Fesadî ber û behr girot, weşî û behr û xelafî û şeqawet vîş bîyo, ser ehlî dinya de têr bî ehlî şeqawet, guneh. Çira şima di enî axirî zeman de şima xwu îsleh nîkînî û faydê şima nêreseno yobînan? Nimajê xwu zayî keno. Ema ضيعت الصلاة وهي عماد الدين. Di inî axirî zeman de nimaj nîyamo teriknayîş ku hali hali dîrekî dînî Îslam, temel û esasatî Îslamîyet ino mîyanî şima de kêm nîbû, zayî nîbû di mîyanî inî zeman de. Zekat nîyamo mene kerdiş inî zeman de. Ço zekatî xwu nêdano, ço roje nêgêno. Kiştiş vîş bîyo, heram vîş bîyo. Zûr û îftira vîş bîyo, şehadetî zûr vîş bîyo. Hurmetî uleman nîmendo. Yardimî nîgêno. Şima Homê Teala nêştawit, nêzna vateyî yê. Şima îtaeyî nîkîno. Şima sehaban nîşinasna, şima tabiî nîbîno. Şima nêzano ku Îblîs, şeytan, duşmenî şima o. Şima îtaeyî nîkîno. Çî munker mîyanî şima de munker nîyo. Eyb nîyo. Çî guneh enî zeman da, çî menhîyat ço eyb nîvînî, enî on zeman nîyo. Ya kes bizon enî on zeman ku munker di mîyanî ma da her kes cesaret keno kî enî zeman axir o. Çî heram zahir bîyo. Zina vila bîyo di mîyanî şar da, rişwet, faîz, Batil quwetî esto. Heq quwetî çinî yo. Cahil muteber o. Gunehkar qîmetli yo, merdimî salih qîmetsiz o. Mescid, camî veng o. Camî veng o. Her kes isyanê Homê keno. Wallah! Ino şekil, ino felaket, ino xwu mehfeze bik. Qîyamet nêwardeno ku heta ku o tayfê ummetê mi ra qetl bibû. Yanî zelzele. Çiwa çû va, ya Resulallah, va wextê ku însan şerab weno, îçkî, qumar kay keno, her kes herîr pira gêno, koşkan virazeno, cinê bi cinîyan, comêrd bi comêrdin, Yanî, reste û ona bibo, ona wexit qîyamet yeno meydan. Eno hadîsî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل التقوى لباس الصالحين. فتزودوا بالطاعة وقاموا على أقدامهم منتظرين الساعة. خصهم من عباده وأسمعهم لذيذ خطابه ووفقهم للمحافظة على الجمعة والجماعة. اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة على أحسن البضاعة. أحمده سبحانه وتعالى حمد أهل الرشد والقناعة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من أهوال الساعة. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي ظهرت معجزاته في الحمل والرضاعة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم قيام الساعة، وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم عباد الله أولا بتقوى الله وطاعته، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين، وحجة الله فينا وفيكم أجمعين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، قد آن أوان قيام الساعة وحان حين التزود من الطاعة، واقترب الوعد الحق، فما هذا التفريط والإضاعة؟ أعميت أفكاركم عن الثواب؟ فكم من عبر سمعتموها كل جمعة، ولا رجوع إلى الله ولا متاب. أما ترون أن أمارة الساعة قد جاءت متوالية وأشراطها قد أتت غير خافية؟ أما ظهر الفساد في البر والبحر وعم؟ أما غلب الشقاء على أهل وطن؟ أما الدنيا في الصلاة وهي عماد الدين؟ أما منعت الزكاة حق يقين؟ أما أضحت الناس لا راعي لها ولا إمام؟ أما أضحت النفس هدرا بين لنا؟ أما جارت الأئمة على رعيتها؟ أما زورت الشهود في شهادتها؟ أما طلبت العلماء العلم للتزيين؟ أما انتصر بعضكم لبعض وليس للحق معين؟ أما عرفتم الله فلم تطيعوه؟ أما عرفتم الرسول فلم تتبعوه؟ أما عرفتم إبليس اللعين وهو عدوكم فأطعتموه؟ فالمنكرات بينكم غير المنكرات بينكم ظاهرة. والزنا تقتضى بين الأمان والمعان، والرشا قد دخل في الأحكام، فأخذ الرجل الأوداع، والباطل به ينصر، والحق به يقر، والجاهل يعتبر والعاصي يحقر، والمساجد تهجر، قد عصوا الجبار. واكتسب الفقراء الأمر وصار القابض على دينه كالقابض على الجمر. قال عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى يخسف بطائفة من أمتي. قيل: ومتى ذلك يا رسول الله؟ قال: إذا شربوا الخمور ولبسوا الحرير واتخذوا القينات. وتكافأ الرجال بالرجال والنساء بالنساء. ألا إن أبلغ النظام والسلام على دين الله تبارك وتعالى في الكلام: إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المتعالي عن المشاركة والمشاكلة لسائر البشر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله النبي المعتبر. واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدره وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء المميزين بعده بالرعاية والولاية والاتقاء، ذوي الفضل العلي والفخر الجلي، ساداتنا وموالينا وأئمتنا الشيوخ الصالحين. وارض اللهم عن الستة الباقين من العشرة الكرام البررة الذين بايعوا نبيك محمدا صلى الله تعالى وسلم تحت الشجرة. إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. طلحة الخير وزبير وسعد وسعد بن زرارة. وأهدانا بين يدي خير الناس عمك ولا سعد. الطاهرين المطهرين من الدنس والأرجاس. وارض عن السبطين السعيدين السيدين الشهيدين القمرين النجيبين، سيدي شباب أهل الجنة في الجنة وريحانتين لهذه الأمة، الإمام أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين. وعن أمنا فاطمة الزهراء وعن جدتنا خديجة الكبرى وعن عائشة أم المؤمنين وعن بقية أزواج رسول الله أجمعين. وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله أولا بتقوى الله وطاعته، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية فينا وفيكم أجمعين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام وأعل كلمة الحق والإيمان. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واقض دين المدينين وفك أسر المأسورين. وأحسن خلاص المسجونين ووسع على عبادك المقلين. وتب على العصاة والمجرمين من سيدنا محمد أجمعين. اللهم أهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم اللقاء. اللهم تجعلنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادات آجالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم ارحم ضعفنا وفرج كربنا يا رب العالمين. واكتب السلامة والصحة والعفو والعافية علينا وعلى سائر الحجاج والغزاة والمسافرين والمرابطين في برك وبحرك على سيدنا محمد أجمعين. يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، والله سبحانه وتعالى أعلم. الله، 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 الله.